Jirka nuna utishqa ashnuwan. Juk kutish jirka nuna ëwanaq ëllupakuq washa waqtapa. Pitsqa ashnunkuna qatirkur, iñishinkunawan, alforjan junta mirkapankunawan. Jë wataqa pallapakïkuna ëpa kanaq, atska trigu, cebada, allwishkuna, papakuna. Ushapakurirnash wayinta kutirqun kushishqa, 6 arrobata ashnunkunaman churarkur. Pëkunaqa nänita qallëkuyashqa mishkipakushqa. Tsëchöna utikar qallëkuyashqa, jukllëllapayan ishkikïkuyashqa. Pobri nunaqa imanö këtapis musyarquntsu. Pasëpa yarpakachar wakman këman rikachakurqun. Bolsikunchö ashipakurqun. Tsëchöna alforjanta llamshëkurqun, kima utsuta tarïkushqa. Këqa sirwintsu, nirqun. Jillachöna peqan aktsikarqun. Imanömi pishipë hörachö mas peqantsik kan? Ras raslla kutsillunwan ishkëman utsuta qatsarir, ashnupa chupankunata qalirkur utsunkuna yakarkapushqa. Ashnukunaqa shukukïnö ëwëkuyashqa, lasëtapis mana mäkushpa. Nunaqa qepanta ëqi ëqi ëwarqun, mana taripashpa. Kallpanna utishqa, lätakïkushqana. Mëchönaraq ashnukunaqa, mëchöraq ashnukunaqa, cargapis wakllinchi, nishpa yarpakachashqa. Tsëchöna yarparqun sobrapi utsuta. Botica supositoriutanö churakurkur ëwkushqa päripa. Ashnukunataqa taripëkushqa wayinman yëkurëkaqtana. Ërayashqana María nishpa warminta qayakurqun ashnukunata jarkar paskapakunanpaq. Maríaqa mantsakashqa musyëta munarqun, imanir päripa shamïkayämun qowanpis ashnukunapis. Nunaqa mana wiyashpa supë qatipashqanö tillapyaq illapanö pasakushqa. Pëchöqa utsupa ayënin ushakaqraqtsu.